Mi gbɛ yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye ɖe do sanvɔ bo ka na mi ɖu te ji. Akɔlɔ tun kan mi e o. Esɔ na mi zɔn amɛtɔ ti de ŋgbe ganji. Baba Jesu wa jawu na mi e wutu lɔ ŋdɛ jolo gogo. Nyina to. Mɛ nyɔ na mi dɔn do Jiwheyɛwhe, mi sɔ mɔ jɔjɛ wa okan mitɔn ji na ose mitɔn he gɔ na ogbɛ ko gbɛ suge ko, bɔ ayajijɛ ce gɔ ɖo ojɔmiɔn Jiwheyɛwhe tɔn sɔ yin vɔ ji ɖo gbɔn dali ce, bɔ n ɖi nu ɖɔ gbɔn dali mi wlɛ lɔsu tɔn e lɔ yin vɔ ji lɔ mɔ ga. Bɔ mi mɔ jɔjɛ yi to ehe yin lajijɛ lɔ mɛ, to gbɔjɛ lɔ mɛ, bɔ e yin jijɔ na mi bo yin anfani ɖagbe, bɔ mi sɔ lɛkɔ okan lɔ ji, bɔ tose mitɔn he gɔ na ogbɛ suge gbe mɛ. Osɛ yɔyɔ yi mɛ mi biɔ yi, xota yi na xo do mi wɛ nyi ehe yin wiwhla otu mitɔn sɔn onylan si, wiwhla otu mitɔn sɔn onylan si. Etɛ ka ɖo to otu mitɔn yin? Otu mitɔn yin ayixa mitɔn, wɛ yin gbigbɔ mitɔn. Bɔ etɛwutu wɛ gbɛtɔ ka na yin ehe yin otu whlatɔ sɔn onylan si? Be otu lɔ mi ka yi nukun do mɔ, ayixa lɔ mi ka yi nukun do mɔ? Be ni ɖɔmlɔ nukun wɛ mi tɛ sɔ yi do mɔ, be e yin jikpa ɖe wɛ a, abi ogle ɖe wɛ? Bɔ ni ka tɛ sɔ yin gle lɔ lo, nawɛ mi gan whla ɛ gbɔn? Nawɛ mi gan whla ɛ gbɔn? Ɖo nukun ma mɔ nu jɛ nu e tin to gbɛtɔ xomɛ. Bɔ etɛ ka ɖo ayixa yin, etɛ ka ɖo otu yin? Onɔtɛn gbɛtɔ tɔn ɖe tin to gbɛtɔ blebu yin bɔ nukun ɖe ma mɔ, bɔ gbɛtɔ lo kplɔn ge wɛ nyɔ nu e ɖo yin, wɛ nyɔ nu e ɖo lɛn, wɛ nyɔ nu e ɖo ɖɔ, wɛ nyɔ nu e ɖo jlɛ, wɛ nyɔ nu e ɖo jlo. Haleluya. Bɔ e yin fi whiwhla ɖe, e mɛ e yin ɖɔmlɔ yi ɖɔ xo sɔn gɔngɔn lɔ mɛ wa, ɖe lɛ nɔ ɖi, ɖe lɛ nɔ jla nu ɖo, ɖe lɛ nɔ hɛn nu gble. Bɔ nɔtɛn enɛ lɔ mɛ wɛ ogbɛ mitɔn e tin te, bɔ mɛ he mɔ ehe yin ogbɛ enɛ lɔ sin ehe nyɔ ɛ yi, e nɔ ɖo nu mɛ, e nɔ ɖo linlɛn, e nɔ ɖo ehe jlo na ɖo yi ɖe yi wa, e sɔ nɔ na ye ehe yin jlɔjɛ na walɔ ɖe to nɔtɛn ɖe lɛ mɛ, to ojlɛ ɖe lɛ mɛ, to sa ɖe lɛ mɛ. Bɔ eyin ɖɔmlɔ mi ɖo gan gbɔn otu mitɔn dali, he ɖo to ayixa mitɔn yin, he ɖo to gbigbɔ mitɔn yin, mi na mɔ ɖɔmlɔ e yin nuɖe bɔ e dabla, e dabla. Etɛwutu wɛ e do dabla? Didabla etɔn, e ma ko yin ojlɛ mi wlɛ tɔn mɛ ɖe din, xoxo whenu gbɔn wɛ e ko dabla te. Didabla etɔn mɛ ye ma yɔn egbe ɖe ɖɔmlɔ Kaini wɔ e na do fɛ na e yin Abɛli tɔn, ɖo gbɔn avɔsinsan he Abɛli tɔn he sin azɔ ti yo lɔn bɔ ewɔ tɔn ma ti. Bɔ otu xo ɛ xo lɔ, be otu xo ɛ xo lɔ ntoli ni Kaini e ko whiwhɛ bo din nu do gbɔn Jiwheyɛwhe dali alo nyɔ nu e jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn, e na nyɔ nu ewɔ sigan na na avɔsinsan. Bɔ sɔ ɖe otu lɔ e tin to mi mɛ ɖo mɛɖe nɔ, ahan, ojlɛ Adamu tɔn lɔ ne. Atene mi o tin to Klisti mɛ din, etɛ wɛ Klisti ɖo ɖɔ ɖo gbɔn dali etɔn, xo e Klisti ɖo ɖɔ to gbɔn dali etɔn xo do mi na mi ni sigan do nyɔ ɛ, e tin to weta Matiu tɔn mɛ, ota etɔn 15, ota etɔn 15, afɔ etɔn 1 ɖo jɛ 20. E hihia ɖo le: Whenɛnu wɛ Falesi lɛ kpodo kpo wekantɔ lɛ kpo sɔn Jelusalɛmu wa Jesu de ɖɔmɔ: Etɛwutu wɛ nukplɔntɔ towe lɛ to sɛnmɛ jɛ na otan xoxo otɔ lɛ tɔn? Na ye ma ko klɔ alɔ yetɔn whenue na ye to onu ɖu. E gblɔn bo ɖɔ hlan ye ɖɔmɔ: Etɛwutu wɛ mi wlɛ ga to otan xoxo mitɔn yi ɖo to sɛnmɛ jɛ osɛn Jiwheyɛwhe tɔn? Na Jiwheyɛwhe ɖɔmɔ: Gbogbe na otɔ towe kpo onɔ towe kpo, kpoɖɔ mɛ he ɖɔ onylan otɔ kavi onɔ tɔn, mi gbɔ ni ku oku etɔn. Shigba mi wlɛ ɖɔmɔ: Mɛɖekpokpe he na ɖɔ hlan otɔ etɔn kavi onɔ etɔn ɖɔ, ye ko jo nu he hiɛ ɖo ko do nyi alenɔ gbɔn nyɛ dali hlan Jiwheyɛwhe. E ma na gbogbe na otɔ etɔn gba. Mi wlɛ bo ko sɔ hɛn osɛn Jiwheyɛwhe tɔn zun ovɔ na otan xoxo mitɔn tɔn wutu. Mi yɛnuwatɔ lɛ, ɖagbe wɛ Isaiah ɖɔ ɖɔɖayi na mitɔn ɖɔmɔ: Omɛ he lɛ yi nuflo yetɔn lɛ do to gbegbo na mi. Shigba ayixa yetɔn tin tɛn sɔn de. Shigba ovɔ mɛ wɛ ye to tali ayi mi, bo sɔ to ogbɛɖayi gbɛtɔ lɛ tɔn lɛ kplɔn mɛ ɖi nukplɔnmɛ yetɔn lɛ. E sɔ ylɔ agundaxo lɔ bo ɖɔ hlan ye ɖɔmɔ: Mi se, na mi ni tunwun. E ma nyi onu he biɔ onu mɛ wɛ hɛn gbɛtɔ gble gba, shigba onu he tɔn sɔn onu mɛ, ehe lɛ wɛ nɔ hɛn gbɛtɔ gble. Hwenɛnu wɛ nukplɔntɔ etɔn lɛ wa bo ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, hiɛ nywɛ ɖɔ e hɛn Falesi lɛ dahli hwenu e na ye se oxo he? Shigba e gblɔn bo ɖɔ mɔ, atin ɖekpekpe he Otɔ she olɔn tɔn ma do, ye na hɔn sɛ. Mi jo ye do, alixiamɛtɔ nukuntɔnɔ wɛ ye. Eyin nukuntɔnɔ do alixia nukuntɔnɔ, ye omɛ awe lɛ na jai do odo mɛ. Hwenɛnu wɛ kpikpoa Pita gblɔn bo ɖɔ hlan ɛn ɖɔ mɔ, odɔ olo lɔ he tɔn hlan mi. E sɔ ɖɔ mɔ, mi wlɛ ga gbɛsɔ tin to manywɛ mɛ kaka jɛ dinvie? Be mi wlɛ ma tunwun ɖɔ onu ɖekpekpe he biɔ onu mɛ ju yi biɔ oxo mɛ, bɔ ye sɔ nyɛ jɛ gbonu? Shigba onu he tɔn sɔn onu mɛ lɛ, ayiha mɛ wɛ ye tɔn sɔn. Yewu lɛ wɛ nɔ hɛn gbɛtɔ flu. Na ayiha mɛ wɛ linlɛn nylankan lɛ nɔ tɔn sɔn. Mɛhuhu, ajojijɛ, ogalilɔ, ajo, lalo, nukun dide, oxo nylankan ɖiɖɔ. Onu he lɛ wɛ hɛn gbɛtɔ flu, shigba na nuɖuɖu kpo alɔ ma klɔ kpo ma hɛn gbɛtɔ flu gba. Ni shɛ. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi kpɔn ehe weta lɔ go, mi na to ɖɔ mi ni bo dindo na nu he nyi oto lɔ hwɛ, nu he nyi ayiha nugbɛ ɖɔ n ko ɖɔ akpa ɖe. Shigba n sɔ dindo na gbɔn alɔkpa ɖevo ji ɖo e biɔ ayiha mɛ na mi ɖɔ linlɛn gbɛtɔ tɔn, etɛ go wɛ ye gan jɛ ɖo, alɔkpa tɛ go wɛ nɔ yi ɖo? Ɖiɖe nɔ ɖɔ ogan hiho, ocɛju kpodo ogan lɔ kpo, bɔ yovogbe ylɔ ɖɔ biti, nu e kan ehe nyi ɖe linlɛn gbɛtɔ tɔn nɔ yi gbɔn to ayiha mɛ. Ɖe nɔ xo ɖo gan keke lɔ, biti wɛ yovogbe ylɔ ɖɔ. Bɔ eyin ehe yin nujlɛnu ɖe, ehe yin tata ɖe kpɔn, ye gan lɛn ɖo go do gbɔn kplɔn, nuyɔnɛn, vɔtɔ abi ɖokpoge tɔn dali. Bɔ gan kekeke xixo enɛ lɔ, ɖe nɔ xixo enɛ lɔ gbɔn, ni mi kpɔn nukpɔn lɔ ji, mi na mɔ ɖɔ gbigbɔ, aho ɖe nɔ nue ɖo bayi montage lɔ, gbigbɔ lɔ lɛ ye do yi flim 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 flim. Bɔ nujlɛtɔ ɖevo lɛ jlɛ ɖe go, ɖo alɔ ɖe nkɔ mɛ linlɛn nɔ yi wezun gbɔn to ayiha mitɔn lɛ mɛ ni. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, ni ɖɔ nugbo mi yɔ su mu kpɔn ɖe linlɛn mitɔn nɔ do yi gbɔn, ɖe lɛ nɔ tin bɔ mitɔn nɔ, mi ma sɔ nɔ nywɛ ɖɔ mu lɔ mi mɔ ko biɔ ayiha mitɔn mɛ. Na wɛ esi ganvi bi basi ɖo bɔ mi na yin xixɔtɔ lɔ. Bɔ hwɛ co mi na ɖo ɖɔ ɖe na vi bi basi ɖo bɔ mi na yin xixɔtɔ lɔ, mi ɖo na ko nywɛ ɖɔ mu lɔ ayiha lɔ mɛ, nu ɖe zɔn bɔ mi ɖo yin aho otu lɔ diɖotɔ. E to yin ɖɔ Jiwheyɛwhe da mi bo da mi to kpikpe mɛ, bo na mi wlɛ lɔsu jlɔjɛ na ɖo sigan do xɔ ayiha mitɔn. Etɛ wutu wɛ mi na ɖo xɔ? Mi ɖo na xɔ ntoli. Sɔn hwenu gbɔn to jikpa Edɛni tɔn mɛ, Adam kpo Eva kpo ye ci nu wa bo ɖu sinsɛn onuyɔnɛn tɔn kpodo onuyɔnɛn ɖagbe tɔn ati onuyɔnɛn nylankan tɔn kpo. Gbɛtɔ wu wɛ, gbɛtɔ wu wɛ. Bɔ mi na mɔ ɖɔ mɛ ɖe lɛ tin, ye na ɖɔ ɖɔ mɔ, ogbe lɔ n se ma, n lɔ wa ayiha mɛ na mi ma, ɖɔ ma lɔ sɔn agajɛ do, abi ma ɖo gbɛzan nyɛ ɖe tɔn te, abi ma bayi le xlan mɛ le, abi ma yi ehe bo gɔ na ehe bo jlɛ nu ehe ɖo gɔ bo ɖɔ xo ehe ɖe je na, e na han mɛ lɔ to gan lile mɛ. Mɛ ɖevo lɛ te sɔn tin bɔ amlɔn mɛ wɛ nɔ nɔ to oxo ɖɔ na ye te. Bɔ mi wlɛ lɔsu sin ehe yin azɔn wiwa wɛ, e tin jɛ we na jlɔjɛ na ɖo sigan do kpɛ nu enɛ lɛ kpo ɖayi. Wekun ɖe tɛtin lɔ, nyɛ ze ogbɛ kpodo ehe yin oku kpo do onukɔn towe, ɖe ogbɛ na hiɛ kpodo hwɛndo towe kpo mi sigan do mɔ hwlɛngan. Bɔ eyin nɔ mlɔ ayi mɛ ɖe, bɔ eyin a ɖo nuɖiɖi ɖo ɖɔ nudida ɖe mi nu xɔ akwɛ wɛ mi, sɔn Jiwheyɛwhe te wa, mi ma sɔ tin mi kanlin ba, mi wlɛ zun nudida Jiwheyɛwhe tɔn sɔn hwenu gbɔn mi mɔ hwlɛngan. A ɖo na yin ayiha towe xɔtɔ. A ɖo na yin ayiha towe xɔtɔ. Ayiha xixɔ lɔ mɛ wɛ, ni mɛ ɖe ze oxo nylankan wa mɔ we te, a yi to ɖokpo ɖo se, hwenu mɛ lɔ sin tɔn sɔflɛ e ko sɔ tintɔn gbɔn to awetɔ mɛ. Nu e a jlo na yi to e mɛ, a na yi to e mɛ ni e na gigo Jiwheyɛwhe. E ma na gigo Jiwheyɛwhe, a na za kplɛ kpo tɛ gbonu. Bɔ nyɛ ntɛ jɛ wɛ a na nyɛ jlɔjɛ ɖe din. Hwe ɖe lɛ n tin le, eyin nɔ mlɔ n to fi ɖe, bɔ xo e ɖɔ e te lɔ, xo lɔ ma na gigo Jiwheyɛwhe. Ni ko gbɛngan nɔ te bo kpɔn ayiha ce mɛ han ɖɔ Jiwheyɛwhe, xo e ma na gigo towe nɛ. N ɖo na yi sɔn fi abi yewu lɛ ɖo na yi sɔn fi, yi nɖe yi wa. E nɔ tɛnkpɔn nɔ ze mima ɖo tɛntin mɛ na mi. Nyɛ alokan ji wɛ a mɔ mɛ lɔ na ɖɔ ha, mɛ ɖe yi ylɔ mi a abi n je nɖe le ba egbe. Bɔ xo lɔ nɔ ɖo e nɔ yin ɖiɖo te kabi nyɛ wɛ na ɖɔ na mɛ lɔ ɖɔ a, ni e zun hwe ɖevo nu mi na kpe. Nyɛ a gan kɔ mi ylɔ. Bɔ ni xo lɔ ma na gigo Jiwheyɛwhe, mɛ lɔ ma ɖo na ylɔ. E ma sɔ nɔ ylɔ ba. Mɔ nyi sumɔ sɔn jɛ ede. Flɛ wɛ nɔ mɔ te ɖɔ oxo e ma na gigo Jiwheyɛwhe. Bɔ nɔ do ayiha lɔ xɔ ɖo mɔ. Bɔ e nya zɔn bɔ mi ɖo na yi wa. Mɛ ɖe na ɖɔ ha, e ka sinyɛn ma, nawɛ mi gan kpe go gbɔn to hwe lɛ kpo nu? Ojlo ɖagbe Jiwheyɛwhe si wɛ nɔ zɔn. Eyin nɔ mlɔ mi ɖi nu bo nyɔ nu e mi yin bo nyɔ fi e mi je yi, mi na ya sɔ lɔ yi wa gbɔn alɔgɔ gbigbɔ we tɔn dali. Ɖo Jiwheyɛwhe lɔsu kpakpa wɛ nɔ na ehe yin olin sinsin e mi kpodo jlɔjɛ lɔ kpo na ɖo sigan do ya sɔ lɔ yi wa. Bɔ hwenɛnu ɖe gbɛtɔ mɔ jlɔjɛ lɔ bo do yi wa, mi nɔ wa mɔ e nɔ lɛzun yovo ylɔ ɖɔ garde-fou, e nɔ lɛzun aliglɔn, aho xixɔ xixɔnu ɖe he nɔ xɔ mɛ sɔn nylan sukpɔ si, e nɔ xɔ mɛ sɔn tukla sukpɔ si. Bɔ a nyɔ nu e ɖo na nɔte to ayiha towe mɛ. Ɖe ma na gigo Klunɔ lɛ ni ye wa, n ɖɔ e o. Nɔtɛn ma tin na mi fi e, ya mi jɛ gbonu to Jesu sin ŋkɔ mɛ. Nɔtɛn Jiwheyɛwhe tɔn wɛ nyi ayiha lɔ, ko xɔ Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Linlɛn kpikpe lɛ wɛ ɖo na biɔ e mɛ, linlɛn jijɔho tɔn, linlɛn ogbɛ tɔn, linlɛn hwlɛngan tɔn, linlɛn dona tɔn, linlɛn taɖagbe tɔn wɛ ɖo na nɔ e mɛ. Bɔ ni mi gan hɛn xokun enɛ lɔ, na ɖo sigan do xota enɛ na ɖo wa azɔn to osɛ he mɛ, bo na hɛn sɔyi. Mi na mɔ vɔɖiɔ ɖe na biɔ gbɛzan mitɔn mɛ. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ a do biba e bɔ a mɔ ɖɔ e kpa we, a sɔ a ma kpodo mɛ ɖevo lɛ kpo na kunɖiɖe ɖagbe. Bɔ mi lɔsu nyɔ nɔ mi wa alɔ ɖagbe ɖo tɔ bo nɔ ma ehe yin ohɛn ɖa ayiha mɛ xo. Bɔ hɛn ɖa ayiha mɛ xo mitɔn osɛ ehe tɔn lɔ, e tin to ehe yin Oxohwinhwɛn lɛ mɛ, ota etɔn 4, afɔ etɔn 23. E ɖɔ ɖo le ɖɔ: Hu hwihwla lɛ kpo, yi otu towe hwla, na e mɛ wɛ asisa ogbɛ tɔn te. Hu hwihwla lɛ kpo, yi otu towe hwla, na e mɛ wɛ asisa ogbɛ tɔn te. Yi otu towe hwla, na e mɛ wɛ asisa ogbɛ tɔn te. Mi gbɔ mi ni xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin ŋkɔ mɛ, mi dɔn do we na jlɔjɛ he a na mi ɖo gbɔn eyin osɛ e dali. A ɖɔ mi ni, kɔgɔna na ɖo mɔ nu ɖo gbɔn ɖe mi gan xɔ ayiha mitɔn, otu mitɔn sɔn nylan si. Bɔ miwlɛ ɖie, yɛlɔsu ɖie kpo gbigbɔ towe kpo, mi jlo na bayi ehe nukɔnyi. Mi jlo na yi nukɔn ntoli nu e lɛdo mi lɛ kpo kpata jɛ mɔ miwlɛ ma mɔ kplɛ kpo. Ṣigba mi ze ayiha mitɔn wa nukɔn towe bo biɔ jlɔjɛ, biɔ xixlɔn, biɔ kɔgɔna, biɔ ehe yin aho to dido li sinsiɛn na ɖo sigan do xɔ ayiha mitɔn. Ntoli awu yi miwlɛ lɔsu ɖo bayi responsable bɔ mi jlo na xɔ ayiha mitɔn ɖo gbɔn kɔgɔna gbɔ towe tɔn dali. Na mi xixlɔn to Jesu sin ŋkɔ mɛ. Na mi xixlɔn ɖo gbɔn kɔgɔna gbɔ towe tɔn dali. A ɖike mi nya lo, glɔn na mi ɖo to Jesu sin ŋkɔ mɛ. Osɛ e, nu e na sɔ nukun mɔ mi lɛ abi mi na sɔ nukun mɔ na, mi na ma ɖo gbɔn gbigbɔ towe dali. Mi ni ɖo alɔ na ɖe ma kpa gigo na we lɛ, ɖe ma ɖo nu e mɛ lɛ, ɖe ma ɖo alɛkun, ɖe mi ɖo na zi ɖo afɔligbe to enu, na a ɖɔ ɖɔ mi wa de mi, mi he do agban kpɛnkpɛn do ta na lɛ, nyɛ na sɔ sɔ mi, miwlɛ na sɔ mɔ gbɔjɛ yi. Gɔ alɔ na nɔvi ce lɛ, gɔ alɔ na mɛ ɖaxo ce lɛ, toɖomɛtɔ to ɖagbe lɛ he ɖo to sise, ati mɛ he na se lɛ. Ni ke xokun e ni xo he na ye nyɔ, e ni xo he na ye vɔji, ni xo he na tun ye ɖo te, ni xo he na na ye nukunmɔjɛnumɛ na ɖo sigan do ɖe ehe yin afɔ gigo tɔn ɖagbe ɖo gbɔn nukɔn yi to gbeji zɔnlin hwlɛngan tɔn lɔ tɔn mɛ. Mi dɔn do we ntoli a se ɖɛ lɔ. Gigo, kpikpa, yɛyi, aleluya na we, ozana na we, Abasi Baba, to Jesu sin ŋkɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Mi sɛ, mi wa na mi osɛ cɛju mitɔn fɔtɔn go, mi ɖɔ do ce, bo mi ɖɔ do mɛhwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi hwe ɖevo nu to osɛ mitɔn he gɔ na ogbɛ kpo gbɛsoge kpo mɛ. Mi nɔ ganji, e ɖabɔ. Iko kúlọ̀ kó ìwé tán tó sàn fọ́lá mi. Ìwé lọ́kọ̀ ìwé tán tó sàn fọ́lá.